Kenyem gen, kenyem biasa. Karena cenah gelem nih buat jagain. Alem niki luar biasa. Ida Betara niki jeg sehat dan pintar. Lah lapangan, duwe sekolah. Tan wénten nak ngaturin masuk Ida. Oh, luar Betara niki. Betara niki Betara paling gembira. Yén mageneh magending, anginang penyanyi. Aduh, sangkal yén ngomongang gumi di Beraban, objek wisata top. Wah, buin ngelah ané manajer objek wisata, orang barés, terus ngemaang yéh, toya gén terus. Toya to. Bos paling barés to. Pak, wénten toya, Pak? Wénten niki, kéto ya. Sap kén ragané madan Toya to. Pak, wénten toya, Pak? Wénten. Kalau tiang niki suksema, semeton tiang sareng sami ring Beraban luar biasa. Alit-alit, penabuh-penabuh. Wah. Jeg wayah, wayah, wayah. Aroh, jeg maju né, Biang Sayu maju. Élingang bénjang semeng ka peken. Numbas lengis nyuh kidik, anggén ngolésin, pasti beseh niki. Karuan to. Tungguh betén berkeliaran, jeg suba liu, wah, jeg ini bersemangat mana. Tapi nak iraga subakti kén Ida Betara niki ciri asal nyidang paberiak paberiuk pakedék pakenyum, ciri masyarakat aman dan sejahtera. Dija ngalih cara kéné, sing ada. Makanya ngomong gumi jani, jeg gumi ini gumi luar biasa. Di Beraban semangat, yadnya, wah, kalih pergina buin 6 bulan. Iraga nu idup apa sing, to né pikir. Pak, buin 6 bulan niki karya, Pak, mulai tiang rapatan panitia, sing masalah sing to. Nu tiang idupné, jeg ngayah di Dalem, wah, sing kéto. Adi sing bisa ngelangi ya. Di Dalem mulai ngayah. Gelem nasi to répot urusan. Nah, jani jaman jani nah alo-alo nah kayak ngono. Jeg ngoyong Dalem. Jeg ngayah di Dalem. Di Pura Dalem. Maka niki luar biasa semeton sareng sami di Beraban. Pang iraga tetep éling kén Ida Betara, pang tetep iraga semangat manyama braya, pang tetep iraga nyidang paberiak paberiuk paras paros sagilik saguluk salunglung sabayantaka. Yadnya pragat. Pemilu ibi suksés. Oh, kayang niki tiang mencalonkan diri dados pekaséh. Sing ngelah dukungan di jumah dong. Subak iraga salingan dadi pekaséh, dadi kelian sing lulus. Tiang bingung nyetang guminé jani, jeg serba mabalik guminé jani. Tiang ngomong-ngomong di Bali jelema tua-tua saja kal mabalik. Nah, mangkin nak Bali niki penuh problema, sebenarnya raga di Bali niki makin ujian niki. Nak mabalik-balik seken. Pidan nak ngubuh cicing di natahé. Jani ngubuh cicing di kamar. Ané ngubuh di natah. Amat soléh jelema. Pidan nak ngajeng, ngajengné di muka paoné ngaba piring. Nu buin duang sopan, baang cicing. Baang cicing jani lén, sisan cicing jelema kéto. Lapis séket beliang ati tangasé, nu buin asé beliang pindang. Cicing gelem masangkol. Pingki sakit ya. Sangkol lu. Coba kurenan gelem. Néh Panadolé amah. Seger ya. Oké to guminé jani. Nak cerik-cerik jani sing cara pidan. Seken to. Nak cerik-cerik jani né opak sing dadi. Tundén sing dadi. Orin sing dadi. Orin belajar, buin jani liburan sekolah. Belajar, ada liburan. Ngapain belajar? Orang liburan. Lengeh bapak, kéto. Magisi HP nguntul cara nak mengheningkan cipta. Main gadget ya. Yang lagunan benar sih jelék jenané bangsat lah. Ané jelék dong sing. Lebih jelék kan bangsat. Bojog orin awak gedé. Putih semu. Selem. Né bok pirang. Galungan. Muspa betén punyan bingin kadén gamang kéto. Jeg sing nganutin iba to kanggoang kéwala ajak kurenan jang. Makané jani nak jamané dadong-dadong jani gaul. Coba sing yakin mangkin dadong-dadong dija ada nganggon kamben. Malejing. Suud Galungan, wah baju kebaya bénatné, beténé lejing. Dadong jani kéto, 82 umur. Malejing suud Galungan. Wéh, bangun uli dong ngoséng apa suba makedas-kedas to jeg majalan ka metén jeg luung kelipukan jitné. Wah, séksi dadong kéto. Maekin ternyata lejingné lebih. Amat kisut jit to. Lejing to suba ketat nu lebih, berarti cara bekecut jit. Kéto jaman jani to. Nak cerik-cerik pidan inget iraga dugas cerik, dija ada bani kén nak tua, nak pidan sing ada bani. Asal suba dingeh, greng, kéto munyin motor bapané, atau munyin sepéda, kréot, kréot, jeg langsung nengil. Jaman jani sing. Pidan nak tua bangun, tekek bangkiang suba di muka kéné. Dék, ngaé kopi sik. Nah, apa? Da manis. Nah, kebon pengen kopi koték, koték. Bes manis bo kéto, aduh, bes manis né bo. Buin jangin kopi, kanti bek misi kopi. Jaman jani sing, iraga mara bangun, panaké ngené, wai, udah ngopi belum? Ngopi wai, ngopi, kéto. Bangsat panak to. Nah, kéwala karena makanan béda, seken né. Ia nak cerik-cerik pidan ajeng-ajengané apa? Loloh don beluntas. Loloh kayu manis, nasi mapakpak. Maka pidan nak cerik-cerik to nasi pakpak. Ah, ah, ah. Jani. Negak, negak, negak apa kéné? Ngidih pipis pidan berpikir. Di jani kan lén. Bro, pis, bro. Nanang né bro, bro-ang. Né pidan raga nunggu di bibir siapa pun yang muncul. Bang, lah, pis. Oh, kéné. Beli és, és, beli maman, bes makelo to suba nyem not kéto. Nyau lulu kéto. Baangina pipis klentingan satus, né klenting to. Né né, satus da belanjaang. Awai ngisi pipis. Tepuk timpalé ngamah és, raga ngelekang. Iraga bedak, timpalé terus ngamah és, raga bedak. Pipis ada, bungut bedak, és ada to, né berpikir. Jaman jani sing dadi, wah, makané nak cerik-cerik jani lén, makanané lén. Vitamin kaléng, susu kaléng, bubur kaléng, biskuit kaléng. Makané magluk-gluk kléng-kléng. Karena makanan pengaruh. Makané jani lan bareng-bareng ngelah siji malarapan yadnya niki. Kénkén jani raga pang tetep ajeg seni budaya. Yadnya bukan hanya masalah kontestasi, tetapi masalah konsentrasi. Pang béda ya raga. Karena mangkin tradisi raga di Bali niki pun mulai ilang. Ngagalung, dija nak nu paham ngagalung ané beneh, sing ada nu. Tiang bani jamin 100 persén sing ada. Dija dini jumah dong nancebang pénjor Sabtu. Hari Sabtu nak to ya libur. Masih sing jinge nancebang pénjor. Nah, ada artiné suksemané pang sing raga cara India. Di India niki hari rayané ilang ka Bali, raga di Bali merayakan ke-India-Indiaan. Di raga di Bali ngelah tradisi ané luar biasa. Maka di Bali niki nak betara nak unik-unik, Ratu Nyoman, Ratu Ngurah, Ratu Gedé. Sing Ratu Pijai. Ratu Néhi-Néhi sing ada. Ratu Nyoman, Ratu Gedé, Ratu Ngurah, Ratu Ketut, luar biasa to. Makané di Galungané nak ada proses. Maka hari Minggu penyajaan, nyajaang Galungané kal teka. Hari Senin pengejukan, ngejuk sahananing sarwané malas-malas. Kenapa céléng? Céléng nika simbol sifat malas, simbol sifat rajah, pang sing malas raga. Makané wih, ka maman cap cai bro. Sifat malas to. Wih, kén tai ada nyampatang panyusan to, sifat malas to. Juk céléngé tegul, bungutné tegul, batisné pang sing licak milan, pang sing ngomong awak. Penampahan kondén nak suba tampah céléngé. Mati céléngé jam tengah enem, jam kutus suba ngolah, tancebang pénjor, asal suba mati sifat malas simbol menang, tancebang pénjor sebagai simbol kemenangan. Galungan, di Galungné raga kelahiran Dharma, ditu raga mabanten kondén nak surya mulai ngaturang keliling-keliling, jaman jani kan lén, banten nginep. Saba Selasa unggahang. Amah semut atenga suba bakal aturang. Misi basang pering apa kléng semut amah banten, kléng semut lek-lek nengan. Maka di Galungané banten soréné suba pragat, sengkaon surya suba madan lingsir, suba mulai lingsir, suba mulai sifat tua, kénkén mareresik mabersih, soréné mara mulai ajep-ajep bedik. Di maniné Manis Galungan mamanis-manisan keliling jalan-jalan, jani kan lén. Sabtu, Minggu maménjor, Minggu langsung ngejuk langsung nampah, Senin Selasa mamunyah, Galungan mamules. Di Manis Galungan mamanes. Makané liu, kayang tiang ngajak kurenan yén makeneh pang idup hémat tiang témpo. Asal suba Galungan uling semengan. Tutug kurenané kija-kija, wah tutug. Aturang canang milu wajah, ayab, ayab, ayab. Bogan soré Pak kenyel bo, nah mai sirep malu, sirep bo. Langsung bo. Pak minum dék, nah, bedik do liu-liu, bedik malu bas loki, bedik-bedik malu minum. Pak liu. Wah, aku dengereh bo bedang langsung lélé kéné bo jedang sing maan melali nasi éngkén bubuk Pak hémat. Sing kija-kija. Ba tawang punyah, sing bani kurenan kija. Yén nu teteg ajak melali kuala gelut. Kija-kija gelut kurenané. Ka Tanah Lot, melali ka objek wisata. Ada dagang és kelapa muda misi kéné. Ah, minjep, Beli, minjep, kadén gelut. Onyang nak ngadén romantis, sing. Sebenarné kenapa gelut kéto, lébang magenep beliné. Harus gelut kéné. Diskon, Pak, nah, minjep, Beli, minjep. Jadi parkir kan dingin. Nah, yén masalah demit-demit, demit-demit luar biasa né, kurenan timpal nyaman tiang Topél luar biasa kalau demit. Ya, telung puluh, telung puluh. Gedé, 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 sik. Ané mudah, ané mudah. Aqua, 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 Aqua. Ay, selamet, aroh. Langsung ajak Sayu. Oh, luung nak mayadnya di Bali, jeg onya dagang madukan. Pecik-pecikang, pecik-pecikang, Pak. Taluh é. Taluh buah to, Mas. Maksud taluh dagangé pecik é.46|own|1|Ya, gamel. Sing wakil gamel. Gamel sing karuan nganten sing. Lah, kucit cangé jumah dadi barong bangkung kan né. Iba ngujang magaya apa? Ya, gambar. Sing wakil gamel. Gamel sing karuan nganten sing. Lah, kucit cange juma ada di barong bangkung kan ini. Ibu ngujang sama gaya apa? Kan gaya iba magaya dong. Nganten iba sing, kulit iba tambah kelau kan. Ngelah barang dogén, anggon ngencéh gaya ini ngetampol. Sekali sik. Mati badan. Éh, dadong kayak janda jumah nyak iba. Lu gedé nih, malu pengampun sih. Bel, ada apa? Jangan dibawa kelas, wéh. Jangan dibawa kelas, roh, ya. Roh. Gering, gedeg kén iba né. Banyak latih. Éh, ganti jalér sik. Iya, Pak, betul, betul. Apa né? Dadi kerauhan iba dong. To, betara. Yo, jelema idup né. Ganti jalér, tukar. Nyaman ci, Bang. Hébat. Jani ngigel di guminé diakui oleh UNESCO. Apa? Candi Beraban. Candi Beraban. Prambanan do, léndok di Beraban. Léndok. Kéné jelema. Wah, manusia. Dini gumi soléh-soléh, yén Tabanan gumi soléh-soléh. Dija ci ada nak nimpug cicing bisa batu sakit. Dini. Apa? Batu kaing. Batu kaing. Kaing, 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 batu kaing, kaing. Dini gumi aksesoris tau. Apa? Kegelang. Kedenci. Gumi arisan dini. Apa? Tanah Lot. Kan lot kan arisan. Oh. Nah, kalau ada né balot. Ya balot bukan berarti arisan. Oké. Lot lah artinya sesuatu yang lot, lot artinya lot, lot, lot lama. Lot lama, buk. Balot, bajang lama sing laku-laku misi kolot. Lot. Tapi kita macam-macam sebagai generasi muda, jadi bos saya ke luar negeri, coy. Aduh. Tabanan kelod tidak pernah habis dengan pariwisata, yén Tabanan kaja jak kauh. Cilah. Ini kan luar biasa, benar. Aduh, oh, kuat. Muda-muda udah ngaji. Biasa ke luar negeri. Hah? Aduh, kuat. Apa? Ada kurenan sih. Ya, napa biasa? Sing ngelah kurenan kéné. Ya. Bawa barong bangkung, cang pada dikucit buin. Sini kan. Nah, selak malu apa untuk sabun nang malu. Kang Wang main spirit. Apa? Udag ke Kang Wang. Udag inget. Cut. Udag spiritné. Ah, udag spirit, benar, benar. Udag spirit ada. Nah, ini semangat, Cilon. Cang dukung. Cang dukung ci, biar sampai tua ci kéné demen. Dék, ia ngopahan lek artiné. Lot, semangat, Lot. Pertahankan keturunan. Déh, ci kéto ci, cang bangga, nepuk alit-alit cara dini, di Tanah Lot, di daerah dini, di Beraban, luar biasa. Nepuk alit-alité nyak melajah magamel, né mara ada né daerah Tabanan yang tetep melestarikan seni budaya Bali. Oh. Setuju. Yén daerah ci kauh, soroh nada besik. Apa? Okokan. Goblok, di Kediri, goblok, kadén ci, Kediri, okokan apa kadén ci? Iya. Oh. Macam-macam ci. Ci macam-macam ci, cara jumah ci, di Gianyar odalan di Pura Puseh, ngaé konser dangdut, dah. Dasar kau, kayak orang, kéné macara sama dia. Gumi maju, coy. Apanya maju? Iya, coy, maju gumi dini, ada macam-macam. Oh iya, maju gumi ci, dini ci ngigel, jumah ci nang ngigel. Iya, kena. Oh. Bang. Tapi kan luar biasa dini, dija pengalih Pura Dalem, wih, Déwa Ratu, gedé anaé Pura Dalem. Pura kok gedé, pelangkiran mara cenik. Jumah ci cenik ja Pura Dalem ja. Tongos cenik, masa pura gedé? Melah dini dingeh ci lo penyor ada dini, buah, melah. Yén jumah ci cara penyor, cara bikukung. Nak pura. Ia kalau misi, misi busuk-busuk kena. Nak penyor kan. Gumi lacur, coy. Nak lacur. Cék. Mén jero Gusti goné di Pura Dalem ci misi penyor. Misi penyor gedé-gedé, Pura Dalem ci sugih. Cék. Nggih, yo. Nggih. Cang ngigel kemo kan sing bayar ci, Mas. Nggih. Oh. Tuh, anggal Pura Dalem ci. Oh, sing paham. Bidang ci, tang igel Pura Dalem cang. Tuh, kéné, no. Iya. Kan bapan ci ba almarhum, no. Ah, ci takonang bapan cang, no. Dia boleh. Ah, dini kok dompél mancing orang kerong dulu kan nutup. Macam ada kan, ini ngundang tuh mati. Yo macam ada kira sing nganten-nganten mati. Ah, kalau dok, iya, susu, ya, ngeling, ya. Susu ngeling. Jadi, beluung, boy, pindah jar sebut sprint. Kon ci ke luar negeri ci terus. Buman putih, gas nih. Kan? Buman putih, beli masuk restoran di Tanah Lot. Oh. Si restoran si open gitu. Mau menjelek diri. Sebut perokatan, ya. Ada nih, ibaratnya pelik belah tadi. Cang sing nyak selem nah kelau lah. Itu masalahnya kan buo. Kan beda antara kelau aja. Ijo beda buo aja kelau. Eh, lo kan jelas. Apa yang bedik beda sangat? Weh, dia tuh hitam-hitam kopi susu dong. Oh gitu. Bersyukur ci. Bersyukur kita hitam, tidak cepat kotor ya. Jelas dia daki dah. Angkat dah iya, nunu. Ngil meren. Terus iya, gua iya, Cina. Oh. Game lah. Terus, terus. Banyak koné nganten, terus, terus. Oké, nah, tegit, tegit, boy. Si tole kemo cang, ke tole. Ci. Dah, ci berpikir gitu, ngalih kurenan tuh cang, tak kona apa, don ci. Kurang jegég. Moko, brak, cang, konén. Bungut ci boleh gitu, cara céléng. Iya, cang ngalih kurenan cara céléng, pang manjit, gedé. Begitu. Semakin gedé, jadi semakin kuat ngentut. Ya, kok kuat ngentut, tuh nak lo sugih. Ada sugih. Sing kuat ngentut. Lu tawang. Ada sih, sih. Begisinya. Apa nih? Ngentut, jangan. Cicing ci. Lu tawang nih. Ngentut. Wah, lihat, Ibu. Baik. Ah, kalau gumi Beraban. Gumi Beraban. Mayadnya nyidang. Mayadnya Déwa Ratu gedé-gedé, yan banyak masyarakat dini ané madan bersyukur, ada ané madan pariwisata maju, ada ané madan rezeki luar biasa, tapi masyarakat tidak pernah untuk ngatur yadnya di Pura Dalem niki luar biasa. Makanya dini iraga seimbang, angkanya hidup tuh harus tapak dara, sing nang awak, nang lingsir pidan, nah, ané madan tapak dara. Oh, gitu. Horizontal, vertikal, éngkén iraga to horizontal, ané madan kahidupan iraga di gumi, ané madan pariwisata, ngalih gaé, apa ya? To ané madan horizontal, vertikal né, iraga ka bawah, ngatur ané madan pecaruan, ané menék né, gitu, Sang Hyang Widi Wasa, anggalé seimbang lah hidup ané masyarakat ada dini di Beraban. Oh, gitu. Anggalé nak pidan-pidan sing belog-belog. Nak jani ké liu orang ngrémbé nak pidan to kuno-kuno, belog-belog. Oh, gitu, bener. Jangan salah. Nak pidan to ngaé sastra, raga nang mara bisa maca. Pidan nawang Betara. Jani? Betara nawang. Pidan nepuk Betara. Jani? Betara nepuk. Makanya liu nak maagama jani, maagama wadah banten. Apa? Sok. Sok. Karena beda jani, yén pidan ada paranormal, jani liu kurang normal. Saja. Anggalé mau pakaian bisa putih-putih. Mungkin itu liu. Oyong badi dugul kéné kami-kami. Apa kadén orang? Macamnya ada gitu. Iya. Bro. Baju putih, sandal putih, punya. Seses tuh. Yo. Kéngkén né Wayan Gedé kakéné dong. Misalné, nah, yo ngiring. Oh, ngiring. Ngiring, orang mara dengok cang, ternyata sing ngiring. Pengen. Miring. Makanya raga sebagai masyarakat, jani harus hati-hati. Hati-hati. Kéngkén apa dasarné mayadnya? Apa? Kan nunas keselamatan, nah, pang raga selamat. Di Bali jani soléh. Soléh. Yén zaman pidan itu adi bani ci ngorang nak pidan duweg-duweg. Duweg kéné pidan, yén jani nu nang anggo jam, ningal waktu, pidan dija ada ningal jam. Apa? Pidan siap anggona tanda. Masa? Siap to petanda waktu, anggalé benang ci ningeh munyin siap cepok kéné. Berarti udah jam 1, udah jam 2. Begitu. Yén bo siap mulai masaudan, bo jam 3, jam 4, bener. Model. Jam 3, jam 4. Jumah cangé jam 7 siap gitu. Adi gitu. Mencrét. Lah, mengatakan dan belék. Iya, jumah cangé jam 2 atau jam 3 kéto munyiné. Oh, siap mencrét. Sing, cang, iya. Mama di telabah. Laki, Bu. Anggalé to munyin siap, yén bo mulai ané madan jam 6 atau setengah 7, siap bo mulai tau tuun. Kéné té munyiné ngenah. Cék, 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 lahang. Cék makenau, cék makenau, kudiang, noléh, cék kenau. Makané to munyin siap, ri kalané né madan jam 6 atau setengah pitu. Oh, gitu. Pénan cai ninga munyin siap kéné, niki, dadané sang sami, hirang niki. Pénan ja wénten mireng munyin siap ané cara muniang kan niki, hati-hati. Maksudnya? Kéné munyiné. Oh, siap makebar, makaplug. Sing, ingetang cang maling siap. Bin pidan cai ninga munyin siap kéné. Péngén dong. Jepit kandang. To, né madan suara siap, menandakan né madan waktu. Waktu. Yén zaman pidan ada né madan munyin celepuk, to tanda ada nak beling. Maksudnya? Nak beling kéné ba munyin celepuk. Pup. Pup. Kéné ba bisa gaé. Nyén beling né? Yén sing beling nak sedeng makecaan, betul. Apa, betul? Oké, oké. Yén jumah cangé sing makecaan. Apa adané? Makoplingan. Makoplingan déh. Ba montor muani saja misi kopling langsung ngéng, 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 ngéng. Sing makoplingan. Apa? Masa gebur. Ci sing ngerti né, gitu, sing cerai, Ci. Bisa digebrak gitu ya. Aku lihat gebrak. Dong, madan munyin celepuk tadi. Tanda nak beling. Pup, pup, beling, bener. Beling kedua, ketiga, keempat. Tadi kedua, ketiga, keempat. Pup, pup. Oh, beling pertama. Berat, pup. Berat, pup. Min paling ngalih, sing tepuk. Sing tepuk. Pas énak, éh. Dan pup. Pas pedih, pas anu aja. Enggak. Ada bin di Bali, gitu. Enggak. Sing nganten. Begitu ya. Cang, kayak gitu, ah. Musik, musik, main alam. Cang, to madan munyin celepuk. Munyin celepuk. Bénan di ci nepuk guak nginang badauh, takén ada penglingsir é. Yén pidan ada guak nginang badauh, to ciri ada nak mati. Maksudnya? Kéné méh, nyén lakar mati, bisa ba guak nginang, ciri ada ba nak lakar mati, betul? Yén jumah cangé asal ba munyi guaké, ciri nak paling ngalih paman ajak bibik. Adi kéto? Wak. Wak. Kélén to ya. Wak. Kélén to. Nah, kalau to ciri ané madan ada nak mati, yén ada munyin cicing. To ciri ané madan situasi dan kondisi gumi. Kénkén munyin cicingé, nyén teka lén. Oh, melén, nah? Yén ada tamiu teka lén munyin cicingé. Kénkén? Sing kenal pun. Oh, to tamiu to? Yén tamu ané tawang lén. Oh, cara bos, Bang, ya? Cara bos to ngongkong sotoh biasa. Kénkén? Bisi begini. Adi kéto mah cicing. Cai jadi cicing. Masih ngerti munyin cai? Ngerti. Berarti cicing masih. To né madan bos né. Bos né. Yén ada nak ngirim penyakit. Nyén ja ada ngirim penyakit, bebai, cetik, pasti sandikala cicingé kerawa. Kénkén munyiné? Sandikala. Adi sandikala, Di? Makanya sandikala itu pertemuan antara siang dan malam. Oh? Lemah kelawan ning latri, makané Hiranyakasipu man penugrahan Ida Sang Hyang Pasupati, sing mati peteng, sing mati lemah, lihat apa mati? Dia mati. Sandikala betén cacapan. Ih, angkala nak dadong zaman ngorang éda pel. Yola sadong idé ci yan boy sandikala dong oyong betén cacapan. Aku artiné dong. Yén ulung gentengé kena nasib belah. Mesti aluh kéto. Ya, ruwetang sih dong. To né madan sandikala. Sandikala. Ngirim penyakit. Ngirim penyakit. Yén ada né madan tengah peteng. Nak bisa ngeléak. Kénkén? Nah, kalau né sétra akéh to nutug sétra gedé. Hah? Nyidang lah muruk ngeléak to. Enggak. Macané di pinggir jalan sétra. Oh, ba nang bego déh. Né kan nyidang muruk. Jadi macané sétra di pinggir jalan, baru néngkléng, ada motor, ngéng, kali. Makané léaké dueg-dueg, né dueg-dueg. Samping sekolah sih. Bisa mana jasa ngeléak dini? Biar séhat-séhat, léak. Dan sépak bola langsung. Ada jogging track léak dini. To ya, yén ba peteng jam 10 kanti jam 2 nak ngeléak. Oh, nak léak. Oh, nepuk nak léak. Oh. Yén nepuk nak mati kan. Lén munyin cicingé. Éh kan. Ambulan déh, ah. Wah, ambulan aba mayat cicingé. Bénan ci ninga munyin cicing kéné nah, hati-hati ci masih. Oh, berarti ada cicing kiriman to. Sing. Camrubrak. Sing. Apa? Cicing majunan plastik. Sing nyak kelés plastiké. Bin bénan ci ninga munyin cicing kéné. Péngén no. Jepit pintu. To, né madan munyin cicing, munyin cicing. Ceciren. Ada né madan apa bin? Munyin cecek. Oh, cecek né. Yén munyin ceceké acepok, pekat-pekat. Ciri sing cocok. Yén liu? Yen pang liu munyin cecek itu. Inggih, modelnya, coba. Ah, tahu aja dong. Ini mana lingsir. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati. Ngawag sing ngomong. Ini gitu. Dijo munyin cecek? Maksudnya? Yen kaja kangin cecek munyi raos patut, yen kelod kauh raos bobok. Oh, yang itu bobok? Bobok. Ini jadi pangnya patut? Di sisin cecek. Ini doain presek. Men sing lakar mamunyi? Bangke. Ada. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati. Ada nak lingsir bagi. Yen. Gitu. Enggak dong. Sing cocok. Ayo sing cocok. Coba aja, coba kene mah. Sing cocok. Oh, sing cocok. Sing cocok. Ada apa cecek, cecek sing cocok tuh. Ada cecek ane bin ngetarang anak mamitra. Enggak. Dan Oh, pegat-pegat. Pegat-pegat. Ini tahu anak mamitra di. Karena nak bidang kan aluh ngetarang. Enggak. Cecek tuh nepuin. Nak bidang tuh nyemak apa batu jalian. Oh, jalian. Sahabat bani lu. Ah, cuma aja ada gitu pasti mamitra doh. Enggak. Kene muni moni lijo. Len-len ya alih len lu. Sambil dunia ini tik eda. Boge jarak joh kene biar. Oh, sing mamitra tuh. Apa? Step. Aslinya step. Tuh, ada madan narang nak mamitra. Itu pun nekat di kamar ane mamitra tuh. Tuke banget arang. Oh, tuke di lamang biasanya. Sudah lama nengok kene. Hah? Mukak baju, mukak kamen, tuke makebek milu. Enggak. Bede-bede. Bede-bede-bede. Bangko. Poke. Poke. Po. Po. Sing bakat, sing bakat. Sing banget di pragat, kéné pesu di kamar pasti dongkang aja. Pacang dén, kéné mukak pintu cekriot, kéné dongkang cekatak, kéné ngoyong ah. Di muka pintu ngoyong. Au. Metakon. Inggih. Pang kuda man? Apa ora? Bahasa Indonesia ngon. Inggih. Berapa dapat? Berapa dapat? Masaut bedo anu kata ai. Inggih. Seperempat, seperempat. Bungut. Angkal di madan ceciren gumi. Ceciren. Jani ceciren gumi bet lah ilang. Hilang. Tegarang si jani ningalin ane madan cicing, cicing ane cicing Bali. Cicing Bali jani bebanga urut misi portas, cicing luar ane ngaba penyakit disayang-sayang oleh orang Bali. Padahal raga kena asut. Anak asut. Cicing Bali orang ngaba penyakit, padahal sing tija cicing Bali ten, cicing Bali ke luar negeri. Sing. Sing mungkin ya kenapa? Cicing Bali itu adalah cicing yang tidak perlu sanget diurus tapi sangat setia daripada cicingne jani. Cicingne jani yen ya sakit, ya kena pesata eket, lemahne sakit banga Bodrex. Jani Tumpek Kandang cicing mapayas, lemahne melalung. Nyak be cicing mati misi ben amor ing acintya prengki. Bisa sakane mati? Masa nas boy karma palo majalan, bro. Gitu ango. Gitu. Karena proses cicing Bali bet lah ilang. Makanya misan jange opak cang mara. Kengken. Mara meli cicing jipat setengah juta. Beli cicing luung. Cicing sing peragat. Ayo sing peragat. Batisne bawak. Mana? Bulu gemrong, bungut cenik. Bungut kuat. Mugut ngongkong ada kesan. Tadi gitu. Cicing Bali kan lantang bungut. Oh. Main cing tu. Saling ngongkong apa ngeling ini kagak? Makanya tu di madan cicing hilang. Cicing. Guak be jani sing ada konyang, guak jani anggona burung peliharaan. Kengken emang ciren gumi. Pegang. Sing idang. Celepuk bedongos medingah apa sing ada. Sing ada. Untung ni jani pemuda-pemuda, bapak-bapak, jani banyak melajin munyin buron. Maksudnya? Munyin cicing jak munyin guak jani pelajin no. Ya. Kumpul di warung, beli banyak pos kamling, pempatan itu ngumpul. Kau betimbal, woi, tuak, tuak, tuak. Masaut betimbal uling tembok, ah. Lau, lau. Oke, 1 jam ngereh, Bo. Ngereh, kan? Wah. Terus saya ngereh, ya? Ya, ulung nasi. Apa yang utah? Eh, nasi busanda. Mule baka mule melupur, aku temennya motor. Tadi singnya. Itu motor itu. Oh, beli. Uyun, betul. Dia pun yang punya, nyak, sing aku. Nah, sing. Ah, kalau cara keto, irago di Bali, kengken. Inggih. Harus jani melestarikan ane madan beburon-beburon Bali. Cek ane madan beburon Bali. Cek beburon Bali. Cicing Bali ada. Karena ada guak, ada Bali. Karena unyu anggon simbol yadnya. Yadnya. Makanya nang ngalih cicing ada mayadnya. Ada ane madan bang bungkem. Bang bungkem, masa bebang bungkem, Bo. Oh. Sing uyut yo. Yang jani bang bungkem, jani cicingné liunan semir, oh. Semir. Pang ngenah bang bungkem, semir cicingné. Alih kucit butuan, kucit pangné kucit selem. Jani kucit lendris, jangin semir. Semir. Kan Betara kena uluk-uluk jani. Betara uluk-uluk, makanya bisa Betara gini, "Aduh, kok aku diuluk-uluk ya?" Gitu. Nyaman sih. Nyet. Sukir. Ya, mai. Coba nguluk-nguluk cang, yang orang mai, tapi sing teka. Dia sing mai, panjang dua, kan berarti? Malam dia beli kena panjang. Benar, dia dua, oke. Cang, le. Ya, Pak. Gini, dia orang besar. Gini, gini. Dia orang besar. Tadi yang bisa jengkel, mana? Cak, doh, sama kau, cuma dia orang besar. Sana besar je. Cang bau besau, cing undang besau. Di sisi jang kene. Mai matakon di. Oke. Nek ci apa iban ci undang cang takon ci. Ini takonan. Iban ci takonang. Kene kau di boy. Maksud ci? Nek. Ini stres. Stres mending kita ci aja. Apa? Ci sing ada kau jauh dia jauh besau. Maksud ci, kau jang kau kau kene mana ci besau? Sana kau. Sana kau. Ada pada sisi jang kau kan. Adi cang takon. Ini takonan. Tak salah. Mak kata si Boyan. Lu mau ci lu masih ngerti dah aja ngomong. Ci sing merasa oke ban ci besau marau. Ci udah mau besau. Lu berarti pada sisi jangan. Tapi nawang. Ada ci sing nawang. Cing ci. Lok ci. Ya ci. Ci lok ci. Oh, deh ci. Jangan lagi ngapot sih. Ngerti di mbak kau kau marau nak besau. Cicing kan? Yo marau jangan kau kau nama lu marau besau. Kau kau malu? Kau. Kene kene. Kene limo eh. Kene makelo apa makelo apa? Makelo pemat makelo ada pemat. Makelo apa kesap? Oh, makelo apa mesesap? Cicing gue. Makelo apa makejap? Apa? Makelo apa kijap-kijap? Kijap-kijap nggak tahu. Oh, apa? Yé yé le pelih engken. Makelo. Lo begini malu gini. Kene. Iya. Kene. Kene. Ah, kebat nak limo tadi. Kene kebat kebat. Empat nih. Udah kayak itu mah. Limo apa genep nih? Ah, apa dong? Masih sing nawang nih. Nih limo. Gerita mah sedok nih, nih. Bidan lima jana lantang, begitu gigi nyium, celep ke mesinnya, mau nih ke mesin. Angwang. Aduh. Eh, kene malu kau-kau. Kene, kene, kene. Kene. Makelo apa kene nih? Kesap, kan? Kesap, kan? Aku pesu, ci. Pesu, pesu. Pesu. Ada yang ngal gitu dia. Maksud ci, kan? Kene, kene. Kene kesap, ya. Kesap, kan? Pesu. Pesu langsung. Ah. Wih, ngal gitu dia. Udah, ci, makelo. Makelo. Marah ya. Makelo, kene kenyal, limo, ya. Ini limo, ah. Kau cabut, ci. Iya. Siap, kene, kene. Kesap, kan? Kau. Pesu, pesu. Pesu. Wih, ngal gitu. Apa yang maksud dia mau nih, ha? Kejap, kita nggak ada kau, jauh dah aja besau. Sering, kan? Saya nggak ada mau kau, nih. Kau kau malu. Kau kau. Kau besau. Kau kau malu apa pesu malu? Kau kau malu, pesu malu kita sih. Benar, apa kau kau malu? Malu, mara kau kau. Yé, ini mau batin, dia udah nak pesu malu, mara kau kau. Jumah misalnya kurang kita, aduh, Pak, pesu ya, Pak. Cincin. Pesu malu, mara kau kau. Jelek dah, pojok. Yang pojok sih yang kurangnya. Kau kau malu. Kau kau malu. Baru pesu. Baru pesu. Cing dia mau pesu. Baru pesu, boleh, boleh, jangan. Boleh. Ini malu, jam dah kau nyen ci. Ingat. Ci, adi pada sisi nyen ci ngawang. Nyen ci ngawang, adi apa ci pada sisi? Engken. Oh, yo malu. Engken. Ci nak kau orang cang nyen ci ngawang. Benar. Cang jelas, sengap ci ngawang. Cang. Iya. Kan ci ngawang orang. Oh, cang. Iya. Kuncinya ngawang. Coba pesu, ci. Coba, ci, sing masuk, ci, dapat tang pesu, no. Bilang deh, sing tahan, ci. Tahan iki, Kak. Ah, pesu. Angkat ini. Dot, ingat lo. Abang, jangan di, ya, makin dodo. Sing ada anak manipulasi dini ada, nih. Bener, ci. Bu, asal nawang istilah, tegi lu, Bu, ya. Bener. Manipulasi apa maksud ci? Coba, aku ingat sudah. Ejakulasi. Manipulasi, bungut Ci. Apa? Uli ja ya? Iya. Ejakulasi. Ci sing nawang apa saya? Saya cuma aja. Ci nawang. Bungut ké, dong. Eh, jangan, jangan. Aja. Apa bener, Ci? Kéto, iya, jangan, Ci, jangan. Ci, pesu dah harus nganggo urutan. Berarti urut-urut malu mara pesu. Sing! Urutan! Bener, Ci. Satu, dua, tiga. Tuh, urutan. Terus yang urut ada, ada. Apa? Mau petean. Saya ngerti nih, nah. Ia pesu pertama. Man? Saya pesu kedua. Nah. Mara Ci pesu ketiga. Oh. Ci beleh, Ci, baru. Né malu. Inget. Ci nomor kuda? Pertama. Sing. Saya kedua, cang. Ci ketiga. Aja pun nomor tiga cang pesu. Oh, apa bener, ya? Lu beli aja, cang. Tadi bener, nih. Eh. Ah, beleh Ci. Beleh. Ia pertama, saya kedua, Ci ketiga, Ci ketiga, Ci. Ngerti. Beleh Ci. Eh, jadi kita aja nomor kuda? Pertama. Sing. Saya kedua. Hah? Ketiga. Apa bener nomor lu? Udah, beli. Pas. Tadi ngomong, Ci, Ci. Sing, sing, sing. Ci, anu, dong. Sing, sing, sing. Sing, jangan ngomong, Ci, ngerti? Eh, sejak dulu, malu. Nah, cang, boleh, yo, Ren. Lu jangan, Leo, Ren. Apa, Ci? Siapa, Ci? Apa boleh, Ci? Eh, apa, Ci? Ci, lu, Ci, lu, Ci. Aduh, emang kata kaka ini. Nyai pasrah saja kaka ini, roh. Iang nyai pasrah nih. Eh, be Ci ngelawan jep ngematiang kata kaka ini. Apa masalah Ci sebenarnya, apa sama Ci? Mau apa, Ci, paling bener, ya, dong. Saya ngerti. Iya, Ci ngerti nomor lu, tuh. Eh, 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 tunggu, dah. Apa, Ci, apa? Bungut Ci no. Nih, bin Ci. Engken. Ngeritik cara guling, guling Men Liong, bungut Ci. Kalau nih. Ngeritik san bungut Ci. Siap, Ci. Ci masé. Engken. Tadi peteng jelema, Ci. Engken. Petawang jelema, kéto. Oleh bungut. Engken. Oleh bungut. Enggak, enggak, jangan oleh bungut, ya. Bungut, gila, kata. Ya. Saya kuat. Dija, Ci. Engken. Ibi ajak sangkep di balé banjar. Sendin wantilan tuh amah. Sendin wantilan apa, eh? Ci, bungut cenik. Mangkal jani jaman jani tuh ngusang bin jani iraga kalau miegan terus miegan. Onyang ngaku beneh, benyah iraga di banjar. Harus ada, harus ada memperbaiki situasi yang hancur. Mana, ya, caranya? Ci, hanya mau kelihatan gini, Beli. Depresi ya. Untuk menjaga kebersamaan, menjaga persatuan, dan juga menjaga solidaritas. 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 Bensinitas. Bensinitas. Solidaritas. Menjaga solidaritas. Depresi ya. Ah, hai, cantik. Pel. Bau. Orangnya? Cang Debleh, cang Debleh. Ra, sing ngomong. Eh, cang Debleh, sing kiye. Tuh, tawang becenik Debleh. Nah, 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 nah. Bener wanen. Pel. Nggih. Cang Debleh. Nah. Sing lableh. Sing? Oh, iya, cang sing lableh. Wah, apa waé? Masa dia ngomong sini, yo? Eh, Ci perasaan ini baju Debleh, Ci. Nah, nah, nah. Udah wang Debleh, Debleh, Ci. Nah, nah, nah. Kena pasang aja, ya. Sing, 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 nah. Debleh. Nah, Pel. Nggih. Cang Debleh. Nah. Sing lableh. Sing. Sing lableh, cang. Ah, apa waé? Ajib, Not. Mau dia ngomong jumlah. Iya lah, nih. Eh, sing nawang baju Debleh apa, Ci? Oh, no. Iya. Nah, coba apa ia. Nah, nah, nah. Engken? Cang Debleh. Ci Lableh. Lah. Ini sana. Nah, juang ja. Oké. Kan berangkat masalah haji. Bagat. Men ci engken? Bener. Iya. Debleh. Ci. Pejuang, Ci, Debleh. Tahu nak kunci dia Debleh. Nah, ini kan Ci, Debleh. Sing ngerti yang ngomong. Ci sing ngerti dong. Apa iba bedék, iba sing ngerti, iba nénék, nah. Lanjut aja, iba ené. Nah, engken. Cang Debleh, nah. Nah. Ci Lableh. Oh, kayak liung Lableh. Aduh. Iba sumber masalah. Aduh, tidak melengah sih. Nah, jauh lebih penting. Yén pesu da pang ngerti, nah. Tidak, aku ngajak penabuh alit-alit. Benar. Bisa ada seniman. Benar. Yén pesu da nganggo étika. Apa? Étika. Di rumah ya? Iya, deh. Rumah etika, ya? Étika to sopan santun. Boy, cén aja, cek sik senian, anak si kota, cang petang sopan, subut lah. Sing sopan ngamén. Apa né? Sopan santun. Santunné supaya apa, cek, di rumahku. Ci, ci. Dulu, ci. Ya. Ci. Ci dulu, ci. Engken? Maksud cangé ada gamelan. Boleh bakal apa gamelan? Sing ada gamelan. Ada apa gamelan? Ada gamelan. Engken. Ada gamelan jinggal. Udah jinggal. Ondén, ondén. Ondén. Iya, nambah malu. Ya, coba sih, iya, nambah boleh sama gamelan. Ondén, ini mau dipungut coba balik sih, yo. Tengil, boy, tengil, boy. Udah mau ya, Bén. Jangan lupa sama mati, mau dibaca mengingat siapa pengamat. Aja Cipete. Éh, ini ada Cipete. Sini. Nawegang titiang ring dané sekaa gemblung sareng sami. Gemblung. Ci sing nawang basa Tabanan, Ci. Oh, Tabanan gemblung? Iya, ring sekaa gemblung sareng sami. Tiga, Ci. Apa? Gambel di Tabanan. Gemblung. Ci baca cepok tutur lontar gong besi pang ci nawang apa artin gamelan. Cuma cara gong besi, gong kerawang. Jelas bungut ci besi to. Ring sekaa gemblung sareng sami mangkin jaga nabuh. Gemblung. Mén jani kan? Oh. Oké. Terus megambel, gambel ngaba layon ka sétra. Sétra di Jemate di mana? Dia mah. Orahang kéné gambel di Dapa orahang. Yo, yo, nanging orahang sana. Ah, angén gamelan di Tabanan kau nggih. Yén Tabanan di Tangun Titi kéné. Tangun Titi. Cakep, Bang. Cakep, Bang. Oh. Yén daérah dini maro berdua. Berdua. Nyelung, lung. Yén dini ia lén. Magending lén. Ia pesu sengap. Kéné kan tinggal itu deh, kan, Ci? Iyo, alé, alé. Yo, bunyi penabuh ci di jaga tebal. Padedet, pak. Nyet, nyet, nyet. Bel, pesu, bel. Padedet, pak. Nyet, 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 nyet. Gel, pesu, gel. Padedet, pak. Nyet, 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 nyet. Pesu mantri. Prihantemen dharma dumaranang sarat. Padedet, pak. Nyet, nyet. Tuh, gue mesti. Sing nawang kéto. Enggak. Ada yang gedé tuh aja tuh. Apa? Gincer tabuan. Nyet, nyet. Iba gedé kan kayak ngerti kayak né. Nyaman iba, lek gedé iba. Terlalu dan iba né. Né ajak pang kayang iba sing nganten-nganten terus. Éh, tapi kan hébat. Hébat, ini kan si kadang bangan aja alit-alit ya. Cang jelas bangga, no. Seniman internasional, Ci. Yé, nyén, né. Masa? Oh, suba bapané suba di komédian di Jakarta. Nyén. Nyén. Bolot. Balot. Cang bangga ya, Cang. Seni canak, seni canak polos-polos. Iya, iya. Di PKB ini kan suwung, PKB. Ini kan yang kayaknya lah, ada, wah, ramé, coy. Si Pragmén. Pragmén. Pragmén ané misi MC dah. Wah, si Sang Yapi Poseno. Pengumuman anak ilang baju kotak-kotak. Dia ngalih Pragmén misi kéto. Di Tabanan biar jelék ada sing ada kéto. Ya, nyar gini kéto. Mau balik di YouTube, Ci. Bumi katro. Iki anyar. Iki pengumuman baju lailang ana baju kotak-kotak kéto. Isi. Terus kéto. Terus? Mimi. Aduh. Nah, anu. Oh. Aduh. Mén ci ngujang sing magambel apa, Su? Iya, cocok, udah, cocok, Pak. Iya, magambel, sini gedé, ibaratné. Gambel. Nyet, nyet, pak. Dedet, pak. Nyet, nyet. Nyet, nyet. Kalau ini, nyet, nyet. Héi, kau, kau. Jalan punya, jalan punya. Untung magambel ya? Beda aja sih gambel setengah masa. Wah, alé-alé padedet, pak. Nyet, nyet. Pengen, kan? Nah, itu mau. Arah, kayak iba, kan? Éh, apa? Apa, cakap apa? Ini ngambul, ini ci lagi aja. Éh, cek mau, yang udah, ci cuma orang, ci ngomong. Dong, udah, ci dong, yang, ya, ci, bener. Iya. Pergi. Oh, mantri, mantri Tabanan. Kayang kali jani, anak cai mau nang kali laki buka gerah, konen saya ke kengken kali semua medab-daban, sing nawang masuk, sing nawang kalah. Iya. Ngambul mantri. Engkén ah? Wong dadi mantri. Ya, sing mantri perawat, é. Engkén ah? Oh, gitu. Ternyata mantri mau baterai. Eh, iya. Iya. Tahu kan, mesti dom lajen liu, kan? Hidup itu simpel. Sama pakai ini. Eh, ini gambar liu deh. Situ yang tiga, tiga. Jangan malu, Din. Din, sunyat nyenes. Kalau nengok, kan, nyet, nyet. Ayo, mulai, mulai. Ya, mulai. Ayo, duduk, duduk, nyet, nyet. Film boy. Sing, sing. Sing ngambul, yo. Sing, sing. Jujur nih. Kotaknya keras itu. Oh, lem. Tinggal. Matur kusumo. Apa kusumo? Suksma. Matur kusumo, eh? Suksma. Matur kusumo. Suksma. Matur saksana. Ya. Suksma. Matur kusumo. Ada SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suk sema. Masuk SMA. Halus, dalam otak sih halus. Nah, suk, matur suk. Suk sema. Matur. Mat, mat. Matuh. Lu mau ngucap gua udah cing, Ji. Ada suk. Sema. Matur ke semua. Oh, iya, kena. Maksud cang terima kasih dah. Suk sema. Okay, thank you all of you. Very good, sir. Very good musician in Beraban. Beraban is You know what is Beraban is? Yeah, Beraban is yes. And you yes. But in Beraban you will go to the south. Yes, of the Beraban. The south Beraban. You will see. Tanah Lot. Yes, you know Tanah Lot. Yes, Tanah Lot is a pura ngambang, you know. The nice thing the style Tanah Lot is the lipi poléng-poléng. And yes. Siapa bisa bahasa Inggris, inilah arti doang sih. Oh, liu basa Inggris ya? Harus bisa pariwisata, pada good morning, sir, kéto modélné. Ini orang mana Jepang. Oh, ohayou gozaimasu. Ohayou. Selamat pagi ya, kéto dong. Oh. Konbanwa. Engkong min bawa. Konbanwa, selamat malam. Leko pun bawa, awan sih. Terima kasih bahasa Inggris, eh. Thank you. Cek, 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 cek. Ci bisa bahasa Jepang. So, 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 dik, dik. Kayak model bahasa Jepang. Watashi no tanjoubi wa 1678. Hai. Jepang, ci bisa aja. Bisa sing, kayak gitu, benar orang. Konbanwa. Minasan, konbanwa. Minasan. Oh, ogenki desu ka? Ogenki desu ka? Gimana kabarnya? Oh. Iba wa, Celekontong Mas grup. Grup, grup, grup. Oh, ano, Bali no odori. Odori. Odori, ano. Bali no komedian. Komedian. Ya, oh, oke. Ano, wa, uli Gianyar wa. Ano, wa, jadi padong dan cang uli Tabanan. Oh, kompak dong. Oh, berarti bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Isi wa, ya, hai. Hai, konnichiwa. Hai. Hai, ada bahasa Jepang, dong. Béh, né nepuk tamu. Ingin. Tanah Lot, nandan montor, pas uli parkir. Hai, mister, kenapa? Hora, haki ni, suak. Hai. Yang cang dadi tamu, masalah apa, cang? Ya. Tegilan ni ban, wai. Hora, sing misi lengis wa. Wah, mati, sokoka, sokoka. Jani gini, raga jani ada dini ngayah. Ngayah? Jani ngayah, pang ada kesenian. Oh, kéto. Ngalih timbal-timbal. Kesenian? Kau apa anu? Benar, mengada kita bertarung harus setiap malam ada kesenian. Kamulan seni kena mana didik, kéngkén carané. Alih. Alih, eh. Baik, jadi jalan. Modern tapi seni tetap harus ada. Harus. Yuk, yuk. Salah, salah. Cing majalan mantri ya. Nah, saya kira daripada gelap.